Le'baki nisuro kana tongi seng pau-pauanna I Dato' ri Panggentungang siagang I Lo'mo' ri Antang. Nania'mo se're wattu namangemo nisuro kio' I Lo'mo' ri Dato' ri Panggentungang. Nania'mo I Lo'mo' ri Antang andallekang ri Dato' ri Panggentungang. Nakanamo I Dato', "Iaminjo kusuro kiokangko kuta'langngerangi, masarromi pau-pauanna I Yusufu kapanritanna siagang kagannakkanna batangkalenna." Iami ampasse'rei parammata mala'birika ri sikamma bija pammanakkanna. Bajikko kalau' ambuntuli anrai' mange nakisisingarri imanga ri barambanta. Le'baki kalau'mi I Lo'mo', battui kalau' sicini' Tuanta nakanamo, "O cucu, nakellaiko toanu anrai'." Nakanamo Tuanta, "Baji'mi toa, lamange memangja' angngunjungi ri toaku." Apaji nama'lampamo anrai', na ia battunamo anrai', mangemi ri dallekanna I Dato' a'bari sallang nanibali tommo bari sallanna ri Dato'. Nakanamo I Dato', "Maeko ammempo cucu." Namangemo ammempo Tuanta. Nakanamo I Dato', "Iaminne kusuro kiokangko kuta'langngerangko ganna' ilalang pangngassengang. Na ia bajiki pole ikatte tallu a'lampa nakimange alliungi pangngassenganga ri Mangkasara'." Nakanamo Tuanta, "Baji'mi toa." Napparurumo, le'baki parurunna accini'mi allo baji', narapiki wattu nangaia a'lampami tallu-tallu. Na ia uru a'lampana tulusuki nai' ri Bulu' Saraung attapa. Ammonoki ri Bulu' Saraung mangei seng ri Lantimojong, ammonoki ri Lantimojong mangei seng ri Bawakaraeng. Na iratemo ri Bawakaraeng sibuntulu'mi awallia, nakanamo, "O Yusufu, battuko paleng ri Bulu' Saraung siagang ri Lantimojong nunampa battu mae ri nakke." Nakanamo Tuanta, "Sallo dudumi lampaku lanri erokku ri pangngassengang. Nataenapa kugappa, barang ikatte ansarea' kaero' dudua' a'barakka' pangngassenganta, inakke anne tallu." Nakanamo awallia, "Baji'mi, mae mako." Namangemo ia tallu, le'baki niajarimi ri awallia appala' kanami, na nakanamo awallia, "Baji'mi." Nakanamo awallia, "Ganna' mintu kamau jijakkannu ri Mangkasara'. Na ia bajikko pole kalau' ri butta parallua ampasa'bi kasampurnaanna pangngassenganga. Ampakalanynyingi panggappanu." Le'baki a'bicara awallia, nakanamo Tuanta, "Baji' maki' appala' kana." Namangemo a'jama taeng ia tallu ri anrong gurunna. Nama'lampamo kalau' ri Gowa, battui kalau' para mangemi ri balla'na, na ia I Yusufu nai'mi akkusiang ri karaenga. Na ia nicini'na ri karaenga rannumi karaenga anciniki lanri naassenna angkana battui alliungi pangngassengang. Siapa arei sallona nania'mo se're wattu nanakana I Dato' ri Lo'mo', "Bajikko kalau' ri Yusufu ambuntuli anrai' mae. Kamasahoroki anne pau-pauanna sekke'na angnganre jukuka ri balanga ri Mawang, nakimange sada ammekang ikatte tallu." Iami nakalau'mo I Lo'mo' ri Tuanta. Battui kalau' I Lo'mo' sicini'mi Tuanta na'bari sallammo angkana, "Assalamualaikum," nibali tommi ri Tuanta angkana, "Alaikumussalam."